I gat lo bilong trupela sios, insait long trupela sios, i no long wanpela sios man bin wokim. Sapos meri lusim em, em ken stap i no marit pastem o em ken kamapim wanbel. Taim meri bilong yu lusim yu, em yet katim rop bilong wok yu mas mekim long em. Kain olsem, em lusim yu, meri bilong yu lusim yu, a? Em yet katim dispela wok yu mas mekim long em. Yumi ken ritim 7:15 bilong 1 Korin. Tasol sapos em husat i no gat bilip i go, larim em i go. Wanpela brata o susa i no stap aninit long kalabus long ol dispela kain hevi, tasol God i bin singautim yumi long bel isi. Taim meri bilong yu lusim yu, em lusim yu pinis. Rop i bruk pinis, yu no pas moa. Brata husat i bilip, o susa husat i bilip, taim poro bilong em i lusim em, yu no pas moa long em, nau yu stap fri pinis. Bikos em yet bin go. Nau, sapos yu stap fri pinis, yu ken stat nupela gen. Tasol sapos i gat hop yet, no ken marit pastem. Tasol sapos meri bilong yu husat i bin lusim yu, em go wantaim narapela man pinis, em hat, a? Bikos i gat tok orait bilong Baibel long kamapim wanbel. 7:11 bilong 1 Korin. Tasol na sapos em i lusim em, larim em stap yet meri i no marit, o em i mas kamap wanbel gen wantaim man bilong em, na marit man i no ken rausim i go meri bilong em. I gat lo blo trupela sios, insait lo trupela sios, i no lo wanpla sios man bin wokim. Sapos meri lusim em, em ken stap i no marit pastem o em ken kamapim wanbel. I gat taim lo kamapim wanbel. I gat tok orait bilong Baibel lo tupla marit lo kamapim wanbel. Em stret, bikos mi save em tru. Man ken pilim olsem i gat pasin blo kamapim wanbel, nogut ol ken stretim yet. Tasol sapos kain olsem em maritim narapla pinis, em no gat tingting lo kam bek, yu stap fri pinis. Em yet bin mekim lo katim marit bilong yutupela, em no sin bilong yu. Bikos sapos yu yet Kristen tru, yu bai no lusim man o meri bilong yu. Tasol sapos em husat i no bilip, em no gat bilip, em yet lusim yu na maritim narapla pinis, yu stap sori. Nau yu gat sans, bikos yu no pas moa, em bin katim rop, em yet bin katim rop. Em orait tasol, sapos yu stat nupla taim. Tasol em orait moa, sapos yu ken holim bek yu yet. Olsem yu no ken marit moa, bikos nogut narapla meri giamanim yu gen, a? Nogut namba tu giamanim yu gen. Namba wan meri giamanim yu pinis, yu laikim em kamap gen, o? Nau, sapos tru yu laik marit yet, em orait tasol, tasol yu ken lukaut. Yumi ken lukaut lo kisim meri nating nating. Na inap lo yu no ken wari lo narapla kisim em lo yu, olsem ol tok maritim wanpla pes nogut. Olsem na no gat man bai resis wantaim yu. Tasol mi tok olsem tasol long yu. Olsem wanpla piksa, olsem tru, laip marit em wanpla blo ol pasin poroman i no blo pilai liklik. Em pasin poroman we tupla pas wantaim olgeta, bikos yutupla stap wanpla bodi. Baibel tok, em pasin poroman we tupla pas wantaim olgeta, tasol em pasin poroman we planti birua olgeta i stap. Taim skul tok blo Krais i no stiaim em, tupla marit bai go lo bagarap olgeta. Famili bai bagarap olgeta, sol blo yu bai bagarap olgeta, na yu bai lusim kisim bek blo yu.